Fight! Time up. You win. Round 2. Fight! KO. Chicken. You win. Round 1. Julia, Michelle, Bruce, Julia Chang. Round 1. Fight. Time up. Round 2. Fight. Tag battle. Fight. Michelle, Bruce, Julia Chang. Julia Chang. Round 1. Fight! Time up. Round 2. Fight. KO. Tag battle. Fight. Time up. You win. Fight. Bruce Irvin, Julia Chang. Michelle Chang, Julia Chang. Round 1. Fight. Fight! Tag battle. Fight.